A koga nakhlja i sabota, i Marija Magdalena, i Marija Jakovova hem Saloma kinge mirisja, za da te aven hem te makhen le. Hem but rano, ko prvo dive e nedelakoro, ale ko grobo, koga iklilo o kham. Hem kerena sine lafi maškar peste: Koj ka premestinel amenge o bar taro vudar e grobosko? Hem koga dikhle, dikhle deka o bar tano premestimo, ustvari sine but baro. A koga khuvge ko grobo, dikhle terno, ko dugačko parnešea, sar bešela desno, hem začudinge pes. Ama ov vakergja lenge: Ma daran, tumen rodena e raspnime o Isus Nazareco, voskresningja, nae tano akate, eke tano o than kote so čhige le. Nego džan hem vakeren lenge, oleskere učenikonge, hem e Petreske, deka ov gelo angleder tumende ki Galileja. Odote ka dikhen le sar so vakergja tumenge. A ole iklile hem našle taro grobo, soske lele te tresinen hem te daran, hem nikaske ništo na vakerge, soske darana sine. A koga voskresningja rano, ko prvo dive e nedelakoro, javingja pes prvo e Marija Magdalenake, kolatar sine paldingja efta demojna. Oj geli hem javingja okolenge koj sine oleja, koj tugunena sine hem rovena. A ola, koga šunge deka i tano dživdo hem deka oj dikhlja le, na verujnge. Palo odova javingja pe lenge ko javer liko, duje dženenge olendar ko drumo, koga džana sine ko gav. Hem ola gele hem javinge olenge e javerenge, ama hem olenda na verujnge. Najposle javingja pe lenge hem e 11 dženenge, džikote sine uzi sofra, hem ukoringja len baši olengoro neverie hem zakoravenost e srceskoro, soske na poverujnge olen okolen koj dikhle le voskresnimo. Hem vakergja lenge: Džan ko celo sveto hem propovedinen o evangelie ko sekova sozdanie. Koj ka poverujnel hem krstinela pes, ka ovel spasimo, a koj na poverujnela, ka ovel osudimo. A akala znakija ka oven olencar okola koj poverujnge: ko mlo anav ka palden demojna, ka keren lafi neve čhibja, ka astaren sapa, a ko pijena hem nešto smrtonosno, nae te povredinel len. Ka čhiven vasta ko nasvale hem ola ka saskjoven. A o Gospodari o Isus, otkoga vakergja lenge odova, voznesisalilo ko nebo hem bešlja desno ko Devel. A učenikja gele hem počminge te propovedinen segde o Gospodari sine olencar, hem preku o čudija so ola kerena len sine, potvrdinela sine deka odova so vakerena le tano čače.